گرٕ ترٲوِتھ أسۍ ہا درٛاے تبلیٖغی جماعت۔ ترٛاو بیٛاکھ۔ کیٛاہ گوٚو؟ السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم۔ گوٚبُر، گوٚبُر، گوٚبُر۔ ژَلُن چھُنہٕ کینٛہہ، ژَلُن چھُنہٕ کینٛہہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وٕچھِو، بہٕ آوُس نہٕ مارُن تۄہہِ گوٚبُر کینٛہہ، اوکے؟ اہن حظ۔ أسۍ چھِ مسجد شریٖف پٮ۪ٹھ، جماعت چھِ أسۍ، مطلب، اللہ تعالیٰ ہن چھُ، کرکٹ تہِ گِنٛدُن ضروٗری گوٚبُر۔ اہن حظ۔ کرکٹ چھُ گِنٛدُن ضروٗری، تھوڑا چھُ زنٛگن ایٚکزرسایز ضروٗری ہے۔ ایٚکزرسایز۔ لیکن اس سے علاوہ بھی ہمارا جو اللہ تعالیٰ نے کام رکھا ہے دنیا میں، وہ یہ ہے کہ اَسہِ چھُ اللہ تعالیٰ تہِ یاد تھاوُن۔ اگر ژٕ مسجد شریٖفس منٛز 5 مِنٹن ہیٚککھا ژٕ یِتھ، جگر گوٚبُر؟ مےٚ چھُ تکلیٖفٕے چھُم، تکلیٖف چھُم۔ گوٚبُر، یِم ژٕ یہِ نفر زٕ چھُکھ نا وٕچھان، یہِ کیٛاہ چھِ یِم؟ یِم؟ اہن حظ۔ آ، تِمے۔ یِمن تہِ اوس تکلیٖف کُنہِ دۄہ۔ اَکہِ دۄہ اوس یِمن تہِ تکلیٖف۔ اچھا۔ تہٕ وۄنۍ بوٗزِو تُہۍ یِہُنٛد سٹوری، یِمن ییٚلہِ تکلیٖف کِتھ پٲٹھۍ گوٚو یِمن دوٗر۔ تَلس ؤنِو، کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ یُس کیُہو اکھ نفر چھُنہ، اَوا۔ یہِ اوس اَکہِ دۄہ اچھا۔ سڑکہِ پٮ۪ٹھ فون کران۔ بھاے، اَنَے ژےٚ فونَے فون۔ نَے، مےٚ پیٚیِن بکوٹ کٕنٕنۍ، مگر فون اَنَے ژےٚ۔ ووٚنُے نا مےٚ اَنَے ژےٚ۔ وۄنۍ صبر کر، تھوڑا کر صبر۔ مےٚ نا چھِ پونٛسَے آز، بھاے، اَنَے ژےٚ فونَے، اَنَے ژےٚ بہٕ۔ نَے، مےٚ ژےٚ منٛز چھُ زُو، چون قسم۔ اَدٕ کیٛاہ؟ مے تو ٹوٹھو، ژےٚ گوٚو اِنفیکشن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ تُہۍ دِیِو اَسہِ سۭتۍ 10 مِنٹ، أسۍ کَرو اِنشاء اللہ، دیٖنٕچ کَتھ گژھِ اِنشاء اللہ۔ نہ حظ، بہٕ یِمہٕ ہا 10 مِنٹَن یِمہٕ ہا بہٕ، مگر مےٚ چھُ گَرِ ٹوٹھ بٮ۪مار، تٔمِس چھُ أنٛدرَمَن گوٚمُت وَٹھ، مےٚ ترٛٲوِو یَلہٕ مہربٲنی کٔرِتھ۔ توتہِ 5 مِنٹ دِیِو تُہۍ اَسہِ سۭتۍ، زیادٕ نہٕ کینٛہہ، 5 مِنٹ دِمو أسۍ اِنشاء اللہ دیٖنہٕ کہِ خٲطرٕ۔ نہ حظ، تٔمِس نہ حظ نیرنٕے نہٕ 5 مِنٹ، تٔمِس نہ حظ نیرنٕے نہٕ 5 مِنٹ۔ وۄنۍ کٔرِو مہربٲنی، مےٚ ترٛٲوِو تُہۍ 5 مِنٹَن یَلہٕ، بہٕ یِمہٕ 10 مِنٹَن منٛز پھیٖرِتھ، مہربٲنی کٔرِتھ۔ اَدٕ حظ، أمِس حظ چھُ ٹوٹھ بٮ۪مار۔ کینٛہہ چھُنہٕ۔ مگر أمیٖر صٲب، تُہۍ وٕچھِو، أمۍ نفرَن ووٚن اَسہِ اَپُز۔ بہٕ تہِ اوسُس اَکہِ دۄہ یُتھُے، مگر بہٕ سُدریووُس۔ بہٕ چھُس دَپان، کَر سُدرَن یِم سٲنۍ نوجوان؟ مےٚ چھِ پَے، سرمایہِ صٲب، أمۍ ووٚن اَسہِ اَپُز، مگر اَسہِ چھِ یِمَن پننہِ تٔہیٖل دعوت دِنۍ حظ۔ پَتہٕ مانن یا نہ مانن یِم، سُہ چھُ یِہُنٛد نۄقصان، سُہ چھُ یِہُنٛد فٲیدٕ، تَمِکۍ ذِمہٕ دار چھِ یِم، مگر اَسہِ چھِ یِمَن دعوت دِنۍ۔ پٔکِو، اِنشاء اللہ الرحمٰن، أسۍ وٕچھو برونٛٹھ کُنَتھ۔ مگر ہوٗنۍ بچہِ گژھن رچھِنۍ، یِم شُرۍ گژھن نہٕ رچھِنۍ کینٛہہ۔ السلام علیکم۔ گوٚبریا، گوٚبریا، یتھ لگا، گوٚبریا۔ ہا، آے لُکھ چھِ، بِہِو خۄداے نِکہٕ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، السلام علیکم۔ ٹھیٖک، اَصٕل پٲٹھۍ چھِو؟ چھِو حظ ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ شُکُر پروردِگار۔ کتٮ۪ن اوس زبان؟ برادر سُنٛد اسمہِ شریف ہٮ۪کو أسۍ زٲنِتھ؟ گُل ٹُٹُر حظ۔ گُلہٕ؟ ٹُٹُر، ٹُٹُر۔ اچھا، گُلزار احمد۔ اہن حظ، گُلزار احمد چھُ مےٚ۔ گُلزار احمد، گُلزار احمد۔ وۄنۍ چھُنہ ییٚتہِ چھُ گامن منٛز گژھان، ییٚتہِ چھِ وَنان ژٕ شارٹ کٹ ناو گُل ٹُٹُر وَنَن مےٚ۔ اہن حظ۔ اَصٕل چھُ مےٚ ناو گُلزار احمد۔ بِلکُل۔ خۄداے دِنۍ یَژھان، تۄہہِ ووٚنوٕ حظ گُلزار احمد ناو، بہٕ گوس خۄش۔ گُلزار احمد، الحمدللہ، ماشاء اللہ، تُہۍ ٲسِو نٮ۪مازِ سۭتۍ تہِ گۄڈٕنٮ۪تھٕے بِلکُل کَپڑان کِہیٖنۍ۔ صداقت چھا؟ اہن حظ، حقیٖقت، پوٚز، پوٚز۔ کیٛازِ مےٚ تہِ وٲتۍ پٔتِم 40 دۄہ تُہُنٛدِس یَتھ مسجد شریٖفَس منٛز، مےٚ وٕچھ نہٕ تُہُنٛد یہِ رویے شریٖف وٕچھ نہٕ مےٚ یِمَن 40 دۄہَن اَتہِ کِہیٖنۍ۔ پوٚز چھُ، پوٚز چھُ۔ کیٛازِ اللہ وٲلۍ آیہِ پٔتمہِ لَٹہِ تہِ، تِمو دوٚپ، نٮ۪ماز چھِ تۄہہِ اِنشاء اللہ پَرٕنۍ، مگر غلط چھُ، کیٛازِ بہٕ اوسُس نہٕ پَران کینٛہہ۔ بِلکُل۔ تہٕ حقیٖقت چھِ پٔز۔ اِنشاء اللہ الرحمٰن، اللہ تعالیٰ چھُ معاف کَرَن وول، سُہ چھُ غفور الرحیٖم۔ ٹھیٖک۔ سُہ کَرِ معاف، ییٚلہِ أسۍ تٔہنٛدِس دربارَس منٛز گژھو، أسۍ کَرو توبہٕ استغفار، اِنشاء اللہ الرحمٰن کَرِ سُہ معاف۔ اہن حظ، اہن حظ۔ یہِ ترٛٲیوا یَلہٕ وۄنۍ؟ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے۔ نہ حظ، ایٚکچُؤلی چھُ مےٚ یَتھ لَگان نا اَتھَس، تَوَے ووٚن مےٚ۔ کِہیٖنۍ نہ حظ چھُ پَرواے۔ اہن حظ، بیٚیہِ کیٛاہ آسہِ تۄہہِ وَنُن؟ تہٕ أسۍ چھِ یی وَنان حظ، مسجد شریٖفَس منٛز چھِ جماعت آمٕژ حظ، تہٕ اِنشاء اللہ الرحمٰن دِیِو تُہۍ اَسہِ سۭتۍ تَتٮ۪ن 10 مِنَٹ۔ تَتٮ۪ن گژھِ کھاد دِژٕم درٛوج۔ کھاد ہسا دِژٕم درٛوج۔ ٹھیٖک۔ مگر یہِ گوٚو نا، بہٕ تہِ چھُس بلاے، مےٚ اوٚن اَتھ ٹھیلہٕ اَکھ تُلِتھ مُفتٕے۔ ٹھیلہٕ اوٚن مےٚ تُلِتھ۔ بوٗزوا؟ اَصٕل یی اَتھ پٮ۪ٹھ ٹھیلہٕ۔ وٕچھ، یِمَن چھُ پیوٚن کَرُن، یہِ درٛوجر چھُنہ، یِمَن چھُ پیوٚن ٹھیلہٕ اَکھ تُلُن۔ نہ حظ، وۄنۍ تۄہہِ چھُو اَکھ ٹھیلہٕ اوٚنمُت، أمِس اوس ؤنِتھ دٔپِتھ اوس أمِس کَرٕنۍ یہِ کٲم، مطلب، تۄہہِ اوسوٕ أمِس نِش اوٚنُن ٹھیلہٕ، مگر ؤنِتھ دٔپِتھ۔ وَلہٕ کینٛہہ چھُنہٕ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ کیٛازِ اَتھ چھُ اللہ تعالیٰ ناراض۔ اَدٕ حظ، کیٛاہ چھُ تۄہہِ وَنُن؟ بہٕ اوسُس دَپان حظ، ژھۄپہٕ ہے، بیٚیہِ وۄنۍ ہَتہٕ ژھۄپہٕ ہے۔ تُہۍ تھٲیِو کَنہِ، کَنہِ تھٲیِو۔ مَسجِد۔ تَمیُک اَندَر ہَتَے۔ شاہ احمد گٔے، یِم ہسا شُرۍ نہٕ؟ اہن حظ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے۔ ژھۄپہٕ کٔرِو۔ ییٚتہِ حظ جماعت، ہے، ییٚتہِ حظ چھِ آمٕژ جماعت، ژھۄپہٕ کٔرِو۔ ؤنِو۔ مےٚ حظ دوٚپ، مسجد شریٖفَس منٛز چھِ جماعت آمٕژ حظ، تہٕ انشاء اللہ الرحمن فرضہٕ تہٕ سنتہٕ پتہٕ گژھِ اتہِ دیٖنٕچ کتھ حظ۔ مےٚ دوٚپ، اگر تُہۍ تشریف تھٲیِو توٚتن اسہِ سۭتۍ 10 مِنٹن، انشاء اللہ الرحمن، یہِ تۄہہِ تہِ گژھِ دِل مطمئن تِمو کتھو سۭتۍ، انشاء اللہ۔ یِمے، یہِ حلوٕ چھا دِوان آز تۄہہِ؟ حلوس حظ، لواس حلوٕ۔ کِہیٖنۍ نہ حظ چھُ پرواے، أسۍ کرناوو تمیُک تہِ انتظام، پرواے چھُنہٕ کینٛہہ، انشاء اللہ۔ لواس حلوٕ گژھِ ضروٗری آسُن، کیازِ مےٚ چھِ میادس مٔنٛزۍ گژھان ٹھنڈک نا، امہِ حلوٕ سۭتۍ گژھِ مےٚ تتھ زیادٕ ٹھیٖک۔ گژھِ نا؟ بہٕ وَنَے پَنٕنۍ کِنۍ، کیٛازِ؟ حلوٕ چھُ تۄہہِ سپیشَل میلان، تۄہہِ نِش گوٚو حلوٕ زبردست۔ اچھا، کیٛازِ تُہۍ وَنان؟ مےٚ حظ گٔے، مےٚ حظ دی معاف، بہٕ چھُس مٔنٛزۍ کران تۄہہِ ڈِسٹٲرٕب۔ کِہیٖنۍ نہ حظ چھُ پرواے، انشاء اللہ حلوٕ تہِ بناوناوو تُہنٛدِ خٲطرٕ، بیٚیہِ تہِ آسہِ تُہنٛز کینٛہہ خواہشات، سۄ تہِ کرو أسۍ پوٗرٕ انشاء اللہ۔ بہٕ اوسُس دَپان، یہِ حظ، بہٕ دِمہٕ تۄہہِ لۄکٕٹ مثال حظ، مطلب، یہِ کہِ تۄہہِ أنِو ییٚتٮ۪ن یہِ کھاد حظ۔ مگر اکھ مِنٹ، یہِ کۄکُر کیٛاہ پَے أمِس کھیٚیہِ وۄنۍ ہوٗن۔ ہوٗن کھیٚیہِ أمِس، ژےٚ چھے پَے، ژور دۄہ وٲتۍ أمِس زاگان، مےٚ دوٚپ، بہٕ نِمن یہِ ژوٗرِ۔ یِم تۄہہِ نِش مثال حظ، اکھ لۄکٕٹ مۄکٕٹ مثال، تۄہہِ أنوٕ یہِ کھاد، یہِ أنوٕ تۄہہِ اَمہِ موٗجوٗب زِ تۄہہِ ییٖوٕ اَمہِ سۭتۍ کانٛہہ فٲیدٕ۔ گوٚبرو، ژٕ ما چھُکھ أمِس محمد جبارُن؟ یہِ زانہٕ، یہِ چھُ ییٚتہِ مالن بسان۔ اہن حظ، بِلکُل حظ، یہِ چھُ ییٚتہِ کُے سایڈُک۔ لوکل۔ مےٚ پرٛزنو، کیٛازِ اَپُز کیٛازِ وَنہٕ، مےٚ پرٛزنو۔ بِلکُل حظ۔ اہن حظ۔ تہٕ مےٚ دِژے تۄہہِ برونٛٹھ کنہِ حظ لۄکٕٹ مۄکٕٹ مثال اکھ اَمہِ کھادِ مُتعلِق حظ۔ مےٚ دوٚپ، اگر تُہۍ یہِ کھاد ترٛٲیِو وۄنۍ یِمن کُلٮ۪ن، ترٛٲیِو تُہۍ کھاد کمہِ موٗجوٗب؟ زِ تۄہہِ یی اَمہِ سۭتۍ فٲیدٕ، انشاء اللہ۔ آے زار یِوان فٲیدٕ۔ ہے، ییٚتہِ نسا موزوٗر دۄہ تہٕ، چٲنۍ درٛے، یہِ کُن نظر۔ موزوٗر دۄہ تہِ چھُ۔ خۄدایس پٮ۪ٹھ گژھِ بھروسہٕ تھاوُن، انشاء اللہ۔ اللہ تعالیٰ۔ باغن گوٚو بِدعت۔ أسۍ حظ ٲسۍ یہِ ونان زِ تُہۍ یِیِو اَسہِ سۭتۍ 10 مِنٹن مسجد شریفس منٛز، تُہۍ کٔرِو اَسہِ سۭتۍ تتٮ۪ن مُلاقات، انشاء اللہ گژھِ تتٮ۪ن دیٖنٕچ کتھ تہٕ تُہۍ پٔکِو۔ پٔکِو، پٔکِو، پٔکِو۔ او گُلو، کتھ بوز۔ گُلو، گاے چھُنہٕ دۄد ٹھیٖک کینٛہہ۔ کتھ مےٚ؟ اے، کتھ بوز۔ گاے چھُنہٕ دۄد ٹھیٖک کینٛہہ۔ کیٛازِ؟ شکایت کٔر خاندارنہِ، تتھ چھُکھ ترٛاوان ژٕ آب، بوٗزتھا؟ وَلہٕ، بٕے وَنَے ژےٚ آب کِتھ کٔنۍ چھُ اَتھ ترٛاوان۔ ژٕ چھُکھ ترٛاوان تَتھ جِناب آب نا؟ اَوا۔ ژٕ چھُکھ کران تَتھ دُبارٕ یہِ۔ اکھ مِنٹ، اکھ مِنٹ، بہٕ یِمے اوٗرۍ۔ استغفر اللہ، نہ حظ، أمیٖر صٲب، یہِ اکھ تہِ ژوٚل حظ۔ عمر صٲب، دِیِو حظ دروازس دستک۔ ہے، اللہ والے۔ ہے، کر یِیِو تُہۍ، یہِ ہسا یہِ بٕے پرٛاران چھُس، چٲنۍ درٛے، یہِ کُن نظر مےٚ دۄہ لٲج ہے۔ نو ٹاٹھہِ، ژےٚ چھے یِمن زنٛگن کم یہِ کھٔژمٕژ۔ یہِ، پٔکِو، پٔکِو۔ چربی چھے کھٔژمٕژ ژےٚ۔ ہتا، کُس سا دِوان دکہٕ دروازٕ؟ ووٚتھُس، ترٛاو دروازٕ۔ ہاں، بیٚیہِ۔ ہے، نسا، نسا۔ اَتھ، کَتھ بوز، یَتھ حظ، کَتھ بوز۔ یَتھ حظ گوٚو، مےٚ بوز کَتھ۔ یَتھ گوٚو دروازسٕے کینٛہہ تام۔ ؤنِو تُہۍ، ؤنِو تُہۍ۔ تُہۍ ترٛٲیِو تھپھ یَلہٕ، تُہۍ ترٛٲیِو تھپھ یَلہٕ۔ وٕچھ سا، وۄنۍ ما گوٚوُس کینٛہہ؟ نہ حظ۔ میون غرض اوس یہِ زِ تۄہہِ ووٚنوٕ نا راتھ، دوٚپوٕ، اَسہِ چھُ مٲلِس یِتھ پٲٹھۍ تکلیٖف حظ۔ نہ، سُے گوٚو ٹھیٖک، سُے گوٚو ٹھیٖک، نہ، گوٚو ٹھیٖک۔ أسۍ آے خبر ہیٚنہِ، مُلاقات کَرو مٲلِس سۭتۍ، أسۍ وٕچھو، تِہٕنٛز حال چال تہِ پرٛژھو۔ ضروٗرت چھَنہٕ کینٛہہ، ویسے چھُ حظ سُہ ٹھیٖک۔ چھُنہٕ پَرواے، أسۍ پرٛژھو خبر، أسۍ پرٛژھو خبر، کِہیٖنۍ پَرواے۔ مےٚ گوٚو دۄہ وَشو ییٚتٮ۪تھ یَتھ ہاکَس پھیُر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سلام علیکم۔ وَلہٕ، وَلہٕ، وَلہٕ۔ وَلَے بہٕ ہَے کَرَے پَتہٕ فون، ہَتہٕ ژَٹھ یہِ۔ ژَٹھ یہِ فون۔ ژَٹھ فون۔ تُہۍ چھِو حظ ٹھیٖک؟ الحمدللہ۔ اَصٕل پٲٹھۍ چھِو؟ تُہۍ چھِو حظ ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ شُکُر پروردگارَس کُن۔ کَتٮ۪ن سا زَبر لِبلی۔ چھَوا یہِ وۄنۍ أنٛدرَمَن یَژھانٕے چھَوا وۄنۍ؟ فرق چھَوا یِمَن أنٛدرَمَن وۄنۍ؟ مےٚ کیٛاہ اوس، مےٚ کیٛاہ دود چھُ؟ نہ حظ، یہِ اوس نا تُہُنٛد یہِ فرزنٛد دَپان راتھ، دانِش صٲب سَمکھیو اَسہِ سڑکہِ پٮ۪ٹھ، دوٚپُن، أمِس چھُ مٲرۍ ٹٲرۍ ہِش، چھُ أنٛدرَمَن وَٹھ۔ ہتا أمِس گوٚوا وَٹھ، أمۍ سٕنٛدِس وَتہِ مےٚ گوٚو، یہِ ہسا یہِ مارنَس پٮ۪ٹھٕے جِنابِ عالی۔ ژےٚ کیٛاہ ووٚنمُت یِمَن؟ تہٕ مےٚ کَرے مزاق ہو کَرے۔ مزاق آسہِ نہٕ کوٚرمُت، مزاق آسہِ نہٕ کوٚرمُت۔ چلو، اَسہِ دوٚپ، اَسہِ نِیو سیٖریَسٕے پَہمَتھ حظ، کیٛازِ أمۍ ووٚن تٔتھۍ کَنڈِشَن منٛز، کیٛازِ گَرِکۍ پٮ۪ٹھ آو فون تَمہِ ساتہٕ، دوٚپُن، ہے، اَسہِ حظ چھُ یِتھ پٲٹھۍ۔ تۄہہِ آیوٕ خبرِ، چلو وۄنۍ أمِس گٔے غلطی، بَچَے چھُ، شُرے چھُ، معاف کٔرِو۔ کِہیٖنۍ نہ حظ چھُ پَرواے، اللہ تعالیٰ چھُ معاف، پَرواے چھُنہٕ کِہیٖنۍ حظ۔ اللہ تعالیٰ کَرِ سہل تہٕ آسان انشاء اللہ۔ اَسہِ دَپے حظ دانِش صٲبَس، اَسہِ سۭتۍ دی ہٮ۪کَن 10 مِنَٹ ییٚتٮ۪ن راتھ دَپے۔ بہٕ چھُس أمۍ سٕنٛدِ بدلہٕ منٛگان معٲفی، یہِ گوٚو غلطی۔ بہٕ کیٛاہ وَنہٕ، أمۍ کوٚر غلط، بہٕ دَپہٕ، أمۍ سٕنٛدِ بدلہٕ منٛگان معٲفی۔ کِہیٖنۍ نہ حظ چھُ پَرواے۔ ووٚنوٕ سا کیٛاہ تۄہہِ؟ کِہیٖنۍ حظ چھُ پَرواے۔ اَسہِ حظ وَنیو، أمِس کَرے اَسہِ عرض حظ، یہِ مسجد شریٖفَس منٛز ٲس جماعت آمٕژ، انشاء اللہ الرحمن، اگر یہِ اَسہِ نِش تَتٮ۪ن 10 مِنَٹ دی ہے، تہٕ اللہ تعالیٰ کرِ ہے أمِس سٕنٛدِس۔ 10 مِنَٹ کیٛاہ ووٚن ژےٚ مےٚ وٕنی؟ 8 مِنَٹ دی ژےٚ مےٚ وٕنی، 10 مِنَٹ کیٛاہ ووٚن؟ 8 مِنَٹ دی مےٚ سُہ یوٗت ژےٚ نفرٕ۔ بس 8 مِنَٹ، 8 مِنَٹ، ژٕ نہ گٔے چون۔ 8 مِنَٹ نو۔ گُپنَن کُس ترٛایہِ گاسہٕ پاسہٕ ییٚتہِ؟ بدعت گوٚو، بدعت گوٚو۔ کیٛاہ دٔلیٖل؟ وۄنۍ کٔرۍزیو کٲم نا، گاسس ترٛٲیزن گوٚبرو یہِ جل۔ کِہیٖنۍ نہ حظ چھُ پرواے، أسۍ چھِ 6 رٮ۪تن حظ تُہنٛدِس یتھ مسجد شریفس منٛز آمٕتۍ۔ اتہِ چھِ واریاہ جماعت أسۍ آمٕتۍ حظ۔ سُہ چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ جماعت۔ صُبحس گوٚژھُو زِ یہِ چاے حظ۔ ژھۄپ کر، ژھۄپ کر۔ یہِ چھِ رۄپے منٛگان۔ رۄب، باقٕے۔ رۄب کٔرِتھ آسان، رۄب بہٕ کٔرِتھ آسان۔ دِمے پتہ، انشاء اللہ، دِمے پتہ، انشاء اللہ۔ دِمے رۄپے۔ وۄنۍ کھٮ۪ونس پٮ۪ٹھٕے چھُکھ۔ ژھۄپ کر۔ اللہ تعالیٰ چھُ بہتر زانن وول۔ خۄداے سٕنٛز عبادت تہِ چھِ کَرٕنۍ، خۄداے تہِ چھُ پرٛارُن۔ اہن حظ، بِلکُل حظ، بِلکُل حظ۔ کیٛازِ أسۍ چھِ آمٕتۍ یَتھ دُنیاہَس منٛز اَمی موٗجوٗب زِ اللہ تعالیٰ ہَن چھِ أسۍ یَتھ دُنیاہَس منٛز سوٗزمٕتۍ۔ قیامتہٕ کہِ دۄہ اَسہِ یی نامہ اعمال دِنہٕ، اگر سُہ اَسہِ دٔچھنِس اَتھَس کٮ۪تھ آو دِنہٕ، تہٕ أسۍ چھِ کامیاب انشاء اللہ۔ اگر سُہ کھوورِس اَتھَس پٮ۪ٹھ آو، تہٕ تَتہِ سُہ چھُ بوٚڑ تاوان۔ کیٛازِ تَتہِ چھُ اِنسان، اگر تَتہِ گوٚو فیل، بِلکُل، سُہ چھُس بوٚڑ تاوان چھُس سُہ، بِلکُل، اوے بِلکُل۔ ژےٚ ووٚنُس پَتہٕ نَسا ٹھیٖک۔ تہٕ زِ دیٖنَس کُن، اَوا، اَوا، دیٖنَس منٛز چھِ کامیٲبی انشاء اللہ۔ رُتُے، رُتُے، بِلکُل حظ۔ اَوا۔ تہٕ اَسہِ اوس وۄنۍ غرض یہِ زِ اگر ٹوٹھ تہِ اَسہِ سۭتۍ پَکہِ ہا، اَوا، 5 رٮ۪تَن انشاء اللہ کَرو أسۍ اِرادٕ۔ اَدٕ وٲے، دانِش صٲب، اَتھ چھُ، کیٛاہ مےٚ گوٚو؟ أنٛدرَمَن گوٚو مےٚ وَٹھ، کیٛاہ مےٚ چھُ؟ گوٚو یہِ وَٹھ، گوٚو یہِ۔ اَتھ ہا مےٚ چھُ دود۔ اَدٕ ژٕ، اگر نے 5 رٮ۪تن ہیٚکِو یِتھ، توتہِ 4 رٮ۪تن ہیٚکِو اَسہِ سۭتۍ یِتھ۔ أچھو، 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 زنگلا، زنگلا، نہ، ہُنٛگُنڈ لمبر تھٲوِو۔ گوٚوٕے کیٛاہ؟ ہُنٛگُنڈ لمبر تھٲوِو، أچھو، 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 أچھو۔ نو، صبر کر، گوٚوٕے کیٛاہ؟ 3 رٮ۪تن ہیٚکوا تُہۍ؟ اَتھ گوٚو مےٚ، اَتھ گوٚو کمرس بینٛڈ، أچھو، سیوٚد کر، سیوٚد کر۔ ہتو کمرس، گوٚوٕے کیٛاہ؟ کمرس ہا گوٚو بینٛڈ، أچھو۔ گوٚوٕے کیٛاہ؟ کمرس ہا گوٚو بینٛڈ۔ تھاو، تھاو۔ ہتا، ہتا، مےٚ ہا لاڑے کھٔلۍ کہِ۔ تِمو گٔے۔ ہتو تِمو گٔے، کرتا وۄنۍ ژھۄپہٕ، تِمو گٔے۔ گٔیو؟ گٔیو۔ جناب، یہِ ہسا یہِ مےٚ نِش یہِ ڈرٛاوُن وۄنۍ کَر۔ نو، ژےٚ کَپٲرۍ لاریوُ یہِ دود؟ ژےٚ نے اوسٕے۔ کَر ژھۄپ، کَر ژھۄپ، کَر۔ مےٚ بچوکھ ژٕ تہِ، کَر ژھۄپ۔ نیرو تَر چاے دَما پَتہٕ نیرو۔ اَدٕ تی ٲدۍ پٮ۪ٹھ ؤنۍ زِ تھٲو پانَے چاے۔ ہَتو کَر تھَپھ، کَر تو یَتھ، ہِمَتھ گۄڈٕ کَر تھَپھ یَتھ۔ یہِ کُس آو یور؟ یہِ ڈاکٹر کٔمۍ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، یہِ ہسا یہِ۔ چھِو حظ ٹھیٖک؟ اَوا۔ پیشنٹ چھِو حظ تُہی؟ آ، بسم اللہ، مےٚ چھُ دود۔ وَلہٕ حظ، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ یہِ کٔمۍ بُلوو یہِ ڈاکٹر؟ یہِ حظ اوٚن ڈاکٹر صٲب، اَسی حظ اوٚن یہِ ڈاکٹر صٲب۔ اچھا، تۄہی بُلووٕ؟ وٕچھِو حظ ڈاکٹر صٲب، أمِس کُس تکلیٖف چھُ؟ وَلہٕ۔ اَے، اَے، اوے، اوے۔ ہتا مےٚ ہاو چھُ زَن گَگَر نَژان۔ کٔرِو سا۔ مےٚ ہاو زَن گَگَر نَژان۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، خۄدا کَرِ سہل، خۄدا کَرِ سہل۔ خۄدایو۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے۔ اَے، اَے، اَے۔ یہِ کَر پٮ۪ٹھ ووتوٕ تۄہہِ یہِ؟ اے، یَنہٕ پٮ۪ٹھ یہِ اللہ وٲلۍ آے۔ یَنہٕ پٮ۪ٹھ اللہ وٲلۍ آے۔ اوے، اوے، اوے۔ زیادٕ ٹایم گوٚو نہٕ کینٛہہ، نہ؟ نہ، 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 نہ۔ اچھا، ٹھیٖک۔ ہے، ہے، ہے۔ ہتو ٹوٹو، مےٚ لٔج یہِ کینٛژھا کرٛہِنۍ بلاے چھےٚ یٔڈ۔ کارَس کیٛاہ بلاے وۄنۍ تھاوِ خۄداے۔ ہتو مےٚ بچاو، مےٚ بچاو۔ ہتو مولو۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پرواے، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پرواے۔ اچھا، مِشیٖن چھے، ژےٚ چھِی وٕچھُن تپھ، تپھ چھِی وٕچھُن۔ تُہۍ کھٲلِو شاہ، کھٲلِو ہیوٚر، شاہ کھٲلِو زورٕ ہیوٚر۔ ترٛاو وۄنۍ آرام سان یَلہٕ۔ ہاں۔ گوٚبُر، یہِ گرس منٛز آسہِ تۄہہِ کینٛہہ تبٕر، گوسمکھ وغیرہ کینٛہہ موٗجوٗد؟ مےٚ وَنہِ کیٛاہ؟ ہتو دپان أمِس کرن آپریشن، ژےٚ ہاو ژھٕنی وۄنۍ یٔڈ ژٔٹِتھ تبرِ سۭتۍ۔ گوسمکھ چھُنہٕ کینٛہہ، مگر تبرِ چھِ پھش دِتھ، تبٕر۔ نیران ژٕ تبٕر، پرواے چھُنہٕ کینٛہہ۔ ہتو گوٚوٕے کیٛاہ؟ تُہۍ مہٕ ہیٚیِو ٹینشن، تُہۍ مہٕ ہیٚیِو ٹینشن، تُہۍ مہٕ ہیٚیِو ٹینشن، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پرواے۔ نہ سا، یہِ کیٛاہ 5 منٹن ہٕنٛز کٲم چھِ، ہاے خۄدا۔ ژٕ کیٛاہ کرکھ؟ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پرواے، بہٕ کرٕ پانے، یہِ مےٚ کرُن آسہِ، پرواے چھُنہٕ کینٛہہ۔ لۄکُٹ مۄکُٹ آپریشن رژھ اکھ چھِ ژھٕنٕنۍ کٔرِتھ، ٹینشن چھُنہٕ باقٕے کِہیٖنۍ تہِ۔ پھیٛار سا ڈاکٹر۔ بس ٹھیٖک چھُ، یہِ چھُ اصٕل تہٕ یہِ پرواے چھُنہٕ کینٛہہ۔ اے، مےٚ بچاو۔ وۄنۍ چھے اَکٕے وتھ، ژٕ وَن أمِس پوٚز۔ ژٕ وَن أمِس پوٚز، نتہٕ ژھٕنی یِم یٔڈ ویڈ ژٔٹِتھ، یِم ژھٕنی کوٚٹ ووٚٹ ژٔٹِتھ۔ پرواے چھُنہٕ کینٛہہ، خۄدا کرِ سہل۔ کر یارا، کر یارا أمِس تھپھ أمِس۔ یِمن کر تھپھ، یتھ نرِ کر ژٕ تھپھ، یہِ گژھِ نٔر وَر وایِن کینٛہہ۔ اکھ منٹ، اکھ منٹ، ہے، اکھ منٹ ہسا، ہے، ہے، اکھ منٹ ہسا۔ اَدٕ حظ۔ ہے، ہر کٲنٛسہِ آخری خواہش چھِ آسان، مےٚ تہِ چھِ آخری خواہش اکھ۔ ژےٚ کۄس خواہش چھے؟ بہٕ گژھٕ ہا باتھ روٗم۔ باتھ روٗم؟ أمِس گژھِ باتھ روٗم۔ اَدٕ حظ، اَدٕ باتھ روٗمَس منٛز۔ ییٚکیٛاہ، ییٚکیٛاہ، بِلکُل ییٚکیٛاہ۔ نیر سا، نیر ژٕ باتھ روٗم، گژھ، ہیٚکَکھ ژٕ گٔژھِتھ، پَرواے چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ بہٕ گژھٕ باتھ روٗم۔ ٹینشن چھُنہٕ کِہیٖنۍ، آرام سان، مگر جلدی پہمَتھ لاگَس، ہاں؟ ہَتو بہٕ ہاوٕ یِمہٕ وُنۍ۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے۔ او، او، بٔڑ کچڑا۔ کتھوٗ عالمس منٛز چھُکھ۔ ژےٚ نا چھے نہٕ خبر ژٕ کٔمِس چھُکھ دھوکہٕ دِوان، ژٕ چھُکھ دِوان اللہ تعالیٰ ہس دھوکہٕ۔ ہے، کیٛاہ گژھی ژےٚ مسجد منٛز 5 منٹن گژھنہٕ خٲطرٕ یا 10 منٹن گژھنہٕ خٲطرٕ؟ ژٕ چھُکھ گُمرٲہی منٛز مُبتلا۔ ژےٚ کوٚرُتھ نیٚچوٗ تہِ برباد۔ نیٚچوٗ ہیٚچھناوِہن صفت، مگر ژےٚ ہیٚچھنٲوتھ یہِ بربٲدی۔ ہے، کیٛاہ گوٚوُے، دٮ۪ماغس دِ زور تہٕ نیر یِمن سۭتۍ خۄدایس حوالہٕ۔ اللہ تعالیٰ کَری کامیاب۔ أکیٛاہ، آیس حظ، آیس حظ۔ گوٚبریو، مےٚ ہاو کٔرۍزیو معاف، گوٚبریو۔ کینٛہہ نہ حظ چھُ پرواے، کیٛاہ حظ دٔلیٖل، کیٛاہ دٔلیٖل؟ بہٕ اوسُس گُمرٲہی منٛز گوٚمُت مُبتلا۔ مےٚ دوٚپ، وۄنۍ کُس چھُ تۄہہِ سۭتۍ، مےٚ لاگے یہِ ڈام۔ تہٕ اللہ تعالیٰ چھُ، اگر تٔمِس کُن تہِ دِمو ٹایم، وقت دِمو۔ بِلکُل۔ ٲخرت تہِ پکناوو تہٕ دُنیا تہِ۔ بِلکُل، بِلکُل۔ پکناوُن۔ مےٚ حظ دیٖزیو معٲفی، گوٚبریو۔ کِہیٖنۍ نہ حظ چھُ پرواے۔ یُتھ نوجوان درٛامُت۔ بِلکُل۔ خۄداے سٕنٛدِ وَتہِ منٛز۔ بِلکُل حظ۔ ہے، بہٕ زَن دِمہٕ ہا گٲنٛٹَے 2 گٲنٛٹہٕ رٮ۪تھٕے اَتھ۔ بِلکُل، بِلکُل، بِلکُل۔ دِمہٕ ہا، مےٚ ہا اَتھ حظ لَگیو۔ اللہ تعالیٰ چھُ معاف کرن وول۔ تۄہہِ گوٚوٕ احساس، تۄہہِ گوٚوٕ احساس، بوٚڑ چیٖز چھُ یِہوٚے زِ احساس گوٚوٕ تۄہہِ۔ کِہیٖنۍ تہِ چھُنہٕ پرواے، اللہ تعالیٰ چھُ معاف کرن وول۔ مےٚ حظ گوٚبریو معٲفی۔ اِنشاءاللہ، اللہ تعالیٰ دِیِن اَسہِ بوزنہٕ کھۄتہٕ عمل کرنُک توفیٖق، اِنشاءاللہ۔ گوٚبرو، وَلو، ژٕ تہِ وَلو۔ وایا ٹوٹھا، پوزا چھُ، یہِ چھِ أسۍ گُمرٲہی منٛز۔ پَکھ، بہٕ تہِ یِمَے نیرٕ۔ ؤنِو حظ۔ کۭتیٛاہ گُمراہ ٲسۍ أسۍ۔ تۄہہِ بوٗزو وۄنۍ سٹوری، کۭژاہ گُمراہ ٲسۍ أسۍ۔ اہن حظ۔ یِم زٕ تہِ بہٕ تہِ۔ مےٚ گوٚو زبردست احساس۔ گوٚو اللہ تعالیٰ ہن چھِ تھٲومٕژ اَسہِ کامیٲبی دیٖنَس اندر تہِ۔ دُنیٲوی کٲم تہِ چھِ کَرٕنۍ، لیکن دیٖنَس تہِ چھُ واتُن۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُو تۄہہِ وَنُن ٲخرَس پٮ۪ٹھ؟ نہ حظ، مےٚ گوٚو زبردست احساس۔ أسۍ چھِ پانہٕ کَران غلط، أسۍ چھِ، یِم جماعت وٲلۍ چھِ یِوان دِوان اَسہِ دعوت، مگر أسۍ چھِ یِمَن ٹھُکراوان، أسۍ چھِ ژھانڈان بہانہٕ تہٕ ہُہ، مگر یہِ حظ چھُ اَسہِ پانَس نۄقصان۔ بہٕ حظ گوٚو زبردست احساس، بہٕ یِمہٕ تۄہہِ سۭتۍ، بہٕ یِمہٕ حظ وضوٗ بنٲیِتھ، أسۍ نیرو تۄہہِ سۭتۍ۔ جناب، اَسہِ چھِ یوٗٹیوٗب چَنل کشمیٖری دِلدار، پیج تہِ چھُ اَسہِ کشمیٖری دِلدار آفِشَل۔ أسۍ ہٮ۪کوا یہِ ویٖڈیو اَپلوڈ کٔرِتھ جناب؟ نہ حظ، اَتھ منٛز چھُنہٕ کِہیٖنۍ تیُتھ غلط کینٛہہ، یہِ چھِ زبردست ویٖڈیو۔ خبر کیٛاہ اللہ تعالیٰ ہن چھُ آسان تھوٚمُت ہدایت، کانٛہہ ما وٕچھِ، تٔمِس ما گژھِ ہدایت، سُہ ما نیرِ جماعتس سۭتۍ، ہدایت گژھِ اَتھ۔ نہ، مطلب یہِ گوس بہٕ خۄش کہِ تۄہہِ توٚروٕ میٛٲنۍ کَتھ سمجھ۔ چلو، شُکریہ۔ چلو، چلو، بہٕ وَنہٕ ییٚمِس، تیٖتِس کالَس یِیِو تُہۍ وضوٗ بَنٲیِتھ، بہٕ وَنہٕ ییٚتہِ پبلِک۔ نیٖرِو، نیٖرِو۔ شُکریہ۔ اَدٕ حظ۔ تو اگر آپ چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ کسی کو کچھ سوال جواب کرنے ہیں تو میری انسٹا آئی ڈی پہ، عامر شمیم، AAMIR SHAMEEM، شمیم۔ باقی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ژےٚ مۄکلوتھ حظ وضوٗ بنٲیِتھ؟ اہن حظ۔ پٔکِو، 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 پٔکِو حظ نیرو۔ الحمدللہ رب العالمین۔